Merantau, mak cindo. Nah, sai lagi, Bu. Doako nyak, dang mak aman kakak nikah kena izin mulang, Bu. Ada tu beraheng nyak aman mak mulang. Lebaran mak mulang, yo. Kakak gagak-gagong ku tinyanyi gitu foto-fotonya. Assalamualaikum. Ay, ada miwang nyak asli. Kunah di Mapajaya wat siaran langsung, Bu, di Facebook. Agai, aduh. Berlinang air mata nyak dija. Ica dah si nyanyi. Icik icik icik. Ica nyanyi. Mulana sina, Bu. Doa-doamu tambahi sai, Bu. Dang mak nyak kena izin mulang tini, Bu. Mari kita happy bersama. Ya, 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 ya. Bergembira ria. Bersua, bersua. Bersua, berjumpa. Bersua. Berjumpa. Mari yang berjumpa, Bu. Selain jak bulan 8. Pokokna, Bu, yo, doako nyak yang terbaik, Bu, yo. Doako nyak rezekiku lamon. Doako munih, dang mak nyak kena izin mulang. Likon nyak, Bu, kuti, pada kuti, Bu, orang, Bu. Nyak lupa, Bu. Termos lau, Bu, termos. Termos lau. Bu, kuti juga termos kubeliko, uwa. Kuti naru kucakakko pesawat, kuti tini ko pesawat. Man nyak wat duit, mulana doako, Bu. Dang mak, dang rezekiku engkah di dison begawoh. Dang mak. Nah, nandu dah tiba-tiba nyak lagi jalan-jalan nemu duit. Duit belanja merokok, Bu. Bu, Bu, Bu. Bahagia we' kira-kira, kira-kira. Aman tiap bulan kira ngirim, Bu, yo, walaupun ke 100. Nyak tini ngirim dah, kakak kok pasti 500. Bahagia we' kita, Bu. Nah, kuncina engkah satu, doa, Bu, doa. Intina juk sija, Bu, yo. Aman sikam lamon duit, Bu, pasti kuti kebagian tini, Bu. Sina juga. Ciri sino, ada. Lamon ke kuti ke, Bu. Wai na ciri. Ganta je sija begawoh, yo. Keria sana mak pun berduit, tarok kedapai, yo. Ayah, oku nak mbeli lagi, si papa aman berduit. Kira-kira, kira-kira. Nah, tu kerja di pabrik, ya, ya. Ini be. Pito, ada cakap itu, ya, cakap di tembakau sino. Muler-muler lah. Muler-muler lah, cakap. Api lagi nyak pindah, Bu, kedek, Bu, api Lampung, api Palembang, ay, pulang pergi, Bu. Hiting ane kuliah, hiting ane, iya, hiting ane. Anjing cawaku dah, sapa sia besok. Nyak mak nanggung tian, ka kuti waya. Tega heng de nyak, ayo. Aman kira nak bang-bang gasok, terus terang dah, Bu. Mangka duit nyak, pokokna kuti waya, aduh. Tunggu diko nanti, ongkosmu nanggung dipa, cak kakak, hui lawang. Paksa ngutang dah nyak. Tinang ko tebo ja ko oleh-oleh amplang, Bu, tinang abat. Amplang. Oh, mana ko kain ko saya tak beli pai ko di bandara, mana tegeres ni. Beli di bandara. Kagek ngomong di toko itu tuh, punya anak aku itu tuh. Iya, yang beliko di bandara tadi ngomong, "Amplang yang pakai toko kamu itu ya dari anak saya lah." Saya tuh, "Ya, ona itu." Dang jadi pikiran. Misalna, Bu, kok haga dah, Bu, bulan 8 berangkat dija, Bu, kuti tini ngomong mangka duit. Hasil ngurir kan. Oh, Epi ini udah 3 hari ngurir 300. Siapa tahu? Iya, siapa tahu? Siapa tahu? Oh, ngurir, Ibu mana juga ini? Oh, iya. Ngojek. Ngojek, ngojek. Dipa ya halang langguk nao, iyo. Mak kangen dipa ya. Iyo, mak kangen api ya inya. Mak, oi, mak ni. Mak ni kutanya. Mak ni kutanya, miwang niku Epi lapan. Mak ni kutanya. Niku miwang ada. Mak we' cawaku. Bombongmu, Bu. Niku nelpon Keri, kunah matamu balu. Wih, Bu, jadi ko nak tau dak? Tadi siang, Bu, yo, Keria Om ini ada tamu, Bu. Aku diam di dalam situ. Beresau hatiku ngingokko niku, ngenah foto kito yang di kamar samo kakak samo cek waktu itu. Miwang, no? Miwang ngingokko niku, jelas aku chat Ida tadi dah. Di mano, ujiku. Balik na, mak bales-bales na, balik na. Sekolah, ya. Ko kai ko mulang ya, pi miwang sini. Mulang na pe, je ko niku, mulang. Iyo. Miwang nyak. Kok seminggu mak sahaluan, Bu? Sehat niku? Sehat. Sehat niku? Iyo, iyo dah, Bu. Ingok dah, Bu, yo. Bu. Ingok dah cakku, Bu, yo. Pokokna dang lamon kapikeran, kilu jawoh na aman mati, mak sahaluan na, Bu.